Hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa Sample Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarik de 5, 6 month, 2026. De da·alnaba anga na·simana second-ko angni formula-ni gita ra·baengamo, jemangan second-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·alni hisaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija niplatna, mijalode first-o baita kal·ana, 23 kal·ane. 23 kal·a. Second-ode 37 kal·amo. Mijalode na·simana ian anga house-ko baitako on·achim. House de na·simana mijalo 6-ko on·achimne. 1-ko on·achim, 1-ni value ara 6. Ending de baitako on·achim, 7 ming 3-ko on·a. Ian mijalode na·simana number house ending-oniko tari kal·gipanade success ong·aiamo. Jemangan tari kal·a uamangsa man·aigen. Jemangan direct number, hit number-ko ra·gipade man·jawamo. Jeba ong·bo anga na·simana da·alba angni formula-ni gita ra·baenga, jemangan kal·na ska, kal·na gita man·aigen. De gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·molamo. Da·alni hisapo anga na·simana house-oni a·bachenge on·atna, jemangan house-ko kal·na ska, kal·na gita man·aigen. Da·alni house-ode baitako anga ra·baengana, na·simang kal·e nina gita man·gen. Da·alni house-ode anga 5-ko man·ane. 5-ko man·a. 5, 4. Ending-ode, ending-ode baitako man·ana, 8, 9. Jemangan da·alni bako house ra·na ska na·simang house ra·bo. House de na·simana 5 ming 4-ko on·atenga. Ending de na·simana 8 ming 9 mo. Ia house ending-oniko tari kal·ode guti ming chi·gni gapgen. Skangba na·simang 54, 45 dake kal·bo. 89, 98, 48, 84, 59, 95, 58, 85, 49, 94 dake kal·na gita man·aigen mo. House ending-oniko tari kal·ode guti na·simana ming chi·gni guti ong·katgen. Jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, tari kal·aibojok. De, da·alni hisapde iarangan, jemangan house ending-ko kal·na ska, kal·e nibo. Da·ode na·simana anga pair number-ko on·atnamo. Jemangan pair number kal·na skachim, pair number-ko anga mingbonga select ka·e ra·baenga. Double 4, double 8, double 9, double 1, double 2 dake ra·bomo. Ripengrang, unikode anga na·simangna angni formula-ni gita jemangan pair number kal·nakode, ia double 8-ko kal·e ni, ia double 2-ko kal·e nimo. Jemangan pair number kal·na skachim kal·na gita man·gen. Jemangan direct number kal·na ska, direct number-ko kal·bomo. Da·alni direct number-ode anga mingsa house-oniko select ka·e ra·baa. 8 house-oniko, 84, 85, 81, 80, 86. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen. De direct number-onikode na·simang unikode ia 84-ko kal·e ni. Ia 80-ko kal·e nine. Ia minggniko na·simana angni formula-niko on·atenga, jemangan kal·na ska kal·e niaibo. De, da·alni direct number-de iarangan, da·o anga na·simana bon·kame hit number-ko on·atnamo. Jemangan hit number kal·na skachim. Da·alni hit number-ode 93, 97, 96, 91, 92. Iako na·simang ra·e nina gita man·aigen, jemangan kal·na skachim kal·e nina gita man·gen. Anga na·simana direct number, hit number dake pangnan tariatronga. Jemangan na·simang direct number, hit number-rangko ra·na ska ra·aibo. Jemangan house ending-oniko tari kal·na ska, na·simang house ending-ono tari kal·na gitaba man·aigen mo. Da·alni hisapo anga na·simangna angni formula-ni gita on·ataha, jemangan na·simang angni formula ming apsan ong·ode kal·na gita man·aigen. De, da·alni video de iarangsan, nisuba sakantikon mitela.